Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba domingu, dia 25 de setembro, domingu ba dala 26, iha tempu komún nian. Ha'u hakarak lee fila fali Evanjellu ne'e ba imi, Evanjellu São Lucas, iha períodu tempu komún nian fulan jullu, agostu, setembru, Evanjellu São Lucas iha anu C, mak sempre ita reflete. Dehan hanesan: Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba farizeu sira. Ema riku ida hatais mesak mean furak, ho kabas lahan lotu. Loron-loron nia halo festa boot, iha nia odamatan toba hela kiak ida naran Lázaro. Isin tomak mesak kanek, kiak ne'e hakarak hili etu mumun iha riku nia meza okos. Asu sira belu hela nia kanek. Loron ida kiak ne'e mate, Maromak nia anju sira mai lori tiha nia ba hamutuk ho Abraão. Riku ne'e mós mate, ema hakoi tiha nia ba rai, terus barak duni iha infernu. Riku ne'e foti matan haree husi dook Abraão hamutuk ho Lázaro. Iha oras ne'e, nia hasa'e lia dehan: Ha'u aman Abraão, sadia atan ha'u. Haruka netik Lázaro habokon nia liman-fuan ba wee hodi halo malirin ha'u-nia nanál. Basá ahi han ha'u maka'as tebetebes iha ne'e. Abraão simu hodi dehan: Oan, hanoin bá. Ó-nia di'ak ó simu ona iha ó-nia moris tomak. Lázaro fali simu mak susar iha moris tomak. Oras ne'e Lázaro haksolok iha ne'e, maibé ó fali hetan terus maka'as. Hafoin, husi ami ba imi mós rai-horun naruk boot haketak ita. Ema ida hakarak karik liu ba imi, sei la bele. Imi ida hakarak hakat mai ami mós, sei la bele. Nia hatán fali hodi dehan: Ne'e sá, ha'u aman, ha'u hasa'e lia ba ita atu haruka Lázaro ba ha'u-nia uman, basá ha'u iha alin na'in-lima. Haruka Lázaro fó-hatene sira atu labele mai tan fatin aat ida-ne'e. Abraão dehan ba nia: Sira iha Moisés no profeta sira iha ne'ebá. Rona sira bá. Maibé nia simu hodi dehan: Lae, ha'u aman Abraão. Matebian ruma ko'alia ho sira karik, sira sei hakribi sira salan. Abraão dehan: Sira la sei tilun karik ba Moisés no profeta sira, maski matebian ruma moris hi'as husi mate, sira sei la hakribi salan liu. Maluk ouvinte sira Lia Maksoin. Maluk sira, dehan katak ita-nia atitude, manifestasaun ita-nia atitude, ita-nia lala'ok iha moris mundu ne'e nian, determina mós ita-nia fin. Wainhira ita-nia lala'ok, ita-nia atitude moris mundu ne'e nian di'ak, Maromak haree ita-nia fuan, Maromak haree ita-nia laran. Maibé wainhira kuandu ita-nia atitude moris mundu ne'e nian aat, ita-nia laran aat, ita rasik mak kria todan futuru nian ba ita-nia an rasik. Iha hanesan ilustrasaun ida kona-ba, buat ida ko'alia kona-ba kastigu, infernu, no moris hakmatek iha lalehan. Ilustrasaun ida hanesan ne'e. Lalehan ne'e hanesan aman ida, na'i ida halo festa, liurai ida halo festa, festa boot. Hotu-hotu iha laran ne'ebá. Maibé ita balu, tanba la konkorda ho festa ne'e, tanba ita hakarak ita ser mais aceitado, ser mais reconhecido iha festa nia laran, tanba ita hakarak iha uitoan buat ruma mais alta, tanba ita-nia tendénsia umana. Ita nervozu iha festa laran, ita halai sai husi festa ne'e ba li'ur. Ita lakohi fila festa, ita nervozu. Ne'ebé na'i ne'e, o dono da festa ne'e, la'o tuir ita, buka ita, hamaus ita, bolu ita atu fila, fila fali mai hamutuk iha festa laran ne'e. Dehan tan atu festa atu di'ak, atu festa ne'e aat, ita hotu nian. Mas ita lakohi fila ona. Ita lakohi fila fali ba ksolok hamutuk nian. Tanba ita hakarak buka ksolok ita-nia an rasik nian de'it. Ita hakarak buka buat di'ak ba ita-nia an rasik de'it. Akumula buat di'ak hotu ba ita-nia an. Entaun ida-ne'e mak dala barak halo ita monu ba kloot nia laran. Halo ita izola ita-nia an. Halo ita marjinaliza ita-nia an husi festa fraternál ida ne'ebé mak ita-nia Aman Maromak kria hela iha ita-nia moris. Ne'ebé dehan katak ita-nia moris ne'e, Maromak ne'e perdua ita, nia tanba nia hadomi ita. Maibé dala barak ita mak lakohi simu perdaun ne'e. Ita mak lakohi simu domin ne'e. Ita rejeita domin, ita rejeita perdaun. Ita mak rejeita lalehan. I dala barak ita mós bele dehan iha parte seluk, katak ita rasik mak kria infernu iha ita-nia an. Tanba ita-nia egoízmu, tanba ita-nia orgullu pesoál, tanba ita-nia arrogánsia, tanba ita-nia proud sira-ne'e. Entaun, ita husu grasa atu Nai Maromak ida be hadomi ita ne'e, tau matan ba ita ne'e, fó nafatin vida mai ita ne'e, ita kolabora ho ninia domin. Moris ne'e la fasil, de vez em quando ita tenke liu todan barak. Ita tenke liu sofrimentu. Atu hetan ksolok, atu hetan susesu, la'ós buat tun husi lalehan de'it mai. Ita tenke tuir sofre. Ita labele hakarak riku, hakarak di'ak, ho jalan pintas. Tenke tuir ninia prosesu. Kuandu jalan pintas ona, halo ita haluha an. Jalan pintas ne'e lori ita lalais ba susesu, maibé jalan pintas ne'e mós lori ita lalais ba infernu, ba moris todan nian. Ha'u gosta tebes husi parte ida-ne'e, ne'ebé Moisés dehan, ne'e, Abraão dehan. Sira la se tilun karik ba Moisés no profeta sira, maski matebian ruma moris hi'as husi mate, sira sei la hakribi sala. Iha Timor kan, de vez em quando, iha ita-nia esperiénsias barak, matebian sa'e ema fó hanoin ita. Saida maka ita tenke hadi'a. Mas mensajen sira ne'ebé mak matebian sira fó, molok ema ne'e atu mate, ka ema ne'e mate tiha ona, matebian ne'e sa'e fali ema. Sempre ko'alia kona-ba mensajen unifikasaun. Sempre lori mensajen unidade. Haree ita-nia avó sira, ita-nia inan-aman sira atu mate. Mensajen sira-ne'e mós dehan ba ita. Atu ita atu perdua malu, atu ita atu hadomi malu. La hadau malu rai, la hadau malu osan, la hadau malu eransa família. Katak mensajen matebian sira-ne'e, é sempre mensajen fó mai ita salvasaun, tau ita hamutuk. I nune'e mós, mensajen matebian ne'ebé mak sa'e ema, tama ema. Sempre hakarak ita rekonsilia ho ita-nia istória pasada, rekonsilia ho ita-nia maun-alin sira, rekonsilia ho ita-nia an, rekonsilia ho Maromak. Atu tama reinu lalehan mak ida-ne'e, ita loke an ba arrependimentu, ita loke an ba konversaun, ita loke an ba rekonsiliasaun. Katak hirak ne'e, atitude hirak ne'e, atitude espirituál, atitude da transformasaun, lori ita ba moris hamutuk fali ho ita-nia Aman. Atu ita ho Abraão ho Lázaro la dook malu. Maibé ita ho Abraão ho Lázaro, ita fila hamutuk fali ba fatin ida de'it be ita hotu-hotu mai. Tanba ne'e iha moris mundu ne'e nian, ita nafatin ita tenke haree. Ita, sé mak Lázaro ba ita. Sé mak hanesan ema kiak, ema dois, ema fo'er, ema ne'ebé mak marjinalizadu, dook husi ita. Se presiza ita-nia tulun karik, ita tau matan. Atu aban-bainrua mós, Nai Maromak ida ne'ebé mak kria ita hotu, nia hatene saida mak ita halo iha moris ne'e. Buat be ita halo di'ak ba ema, ita halo domin, ita halo laran ne'ebé mak nakonu ho esperansa, nakonu ho karidade, ita-nia pasu luan, ita-nia destinu klaru, iha lalehan. Maibé bainhira ita halo aat ba ema seluk, ita la tau matan ba ita-nia maun-alin sira, liuliu sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun, ita taka tiha ona odamatan ba grasa salvasaun ne'e nian. Ita rasik lakohi la'o ba odamatan lalehan nian. Ita mak deside rasik hodi hetan ita-nia terus rohan-laek nian. Dezeju ba imi um domingo de esforço, um domingo de reconciliação, um domingo de procurar ida ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia moris iha mundu ida-ne'e. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.